may kakaibak. Medyo atras la ra, inmatras la ra. Atras, atras! Ay, agak mapaga, ta wala inter nen laki ya agimat, anto sirin ay. Kuanko, "Brr!" Akoy, linmaok si Marwan, wa man kaiba da manaya si Marwan, wa, brr! Kuanto, "Akoy, sinmabi lamet si Marto." "Ay, aki," kuanko. Insan nen kinen, "Brr!" kuanko, "Ay, talagan ag da nayarian, ta wala agimat ko." Ay, aramay, kaya mapaga la ra. Say irap ko, nen sinmabi si Martin. Nen kinen, nita la ra. Batik la ra may kaibak, bubukor ko la tilak, brrr, brrr, kuanto, "Ay, anggapo, agak onatras, ta walay agimat kon inter nen lakik." Aatakin dak la, impaway koy agimat ko. San ko binasa, "Gusting, batik ka la, ta amay ira ko." Bisit ya agimat. Narel da ak, narel da ak ed saman ya pankanawnawa. Inyakar da ak ed palandey. Diad palandey, na-hostage da ak. Aburido ak la. Say akarel ed siak si Abu Sayap, Abu Kasirola, Abu Kawali, tan si Abu Talyasi. Atilak si Abu Lok. Apat agew la, wala kami palandey, agda ak pinakan. Apat agew la, agda ak pakanen. Say kuanko, "Pakan yo ak met." "Andi, agka mamangan," kuanda siak. "Sige la, panangasi yo la, apat agew lan agyo ak pinakan," kuanko. "Andi, basta, antoy gabay ko, sikatoy onor," kuanen Abu Sayap. "Agka mamangan." Kainita lay Abu Lok. Wala awit ton litson manok. Sus, Mario Joseph. "Nitan, nia, mangapag kayo," kuanto nen Abu Lok ed saramay kakaiba to. "Litson manok ya sakey," kuanto. "Dan yo ak ya satan la, ta narasan ak la, agko ni angan ya apat agew, agyo ak pinakan ya apat agew," kuanko. Impasur ko. "Sige," kuanto nen Abu Sayap. "No antoy gawa mod sayan litson manok, sikatoy lagawan mi sika," kuanto. "Panon to no alaen ko tay payak na manok ey, antoy gawaen yo siak ey?" "Ekalen ko tay taklay mo," kuanda. "Panon to kanen ko tay ulpoy?" kuanda. "Ekalen ko met tay ulpom." Jesus Maria Joseph laya. Basta say labayon ibaga, "Amin a gawaen ko sayan litson manok, sikatoy gawaen yo siak," kuanko. "On," kuanda. Narasan ak la. "Pateyen yo ak la, no pateyen yo ak," kuanko. "Anda tay litson manok," kuanko. Say ginawak, basta say importante ay say tongtongan. "Amin ya gawaen kod sayan litson manok, sikatoy gawaen yo siak," kuanko. "On," kuanda. Masisibeg ira. Inalak may litson manok. "Sige, anda tay litson manok. Pateyen yo, no pateyen yo ak," kuanko. Say ginawak, sinupsop ko may tumbong na manok. "Sige, gawa yo ba so ginawak ed manok?" Kaya intongir ko. Say kuan na Abu Sayap, "Yak!" Akaligtas ak ed saman, say ginawak, sinmempet ak la. Agko la gabay so mansundalo, kuanko, say ginawak, wala may puonan kon melag, nasasaliwan na bitsin, agat, paminta, inlata, amin ya nalako ed garita. Sikatoy ginawak, nannegosyo ak la, nanggarita ak la ed nankasabik ed sikami. Kanyan, say mairap no manggarita ka, no nita lay manaliw, kagkaagewan, ontoktok ira, mantentemeg ka. "Gusting, manaliw ak pa," kuanto. "Antoy saliwen mo?" "Agat," kuanto. "Pigaran agat?" "Salapi," kuanto. Initdan moy salapin agat. Say kuarta to, 1,000. Mairap a pasongsungan. Nita lamet may sakey. "Manaliw ak pa," kuanto. "Antoy saliwen mo?" "Inlata," kuanto. Initdan koy inlata. Kuyat, manaliw. "Hoy, bayar mo!" kuanko. "Ilista yo!" Bisit! Kanyan onya so kapalaran ko, managgarita ak, pero a-bankrupt. Paano mo? Garita, makasaliw ka diay nanduruma. Inlata, implastik, imbalkot, inkahon, imbotelya. No credit, aga nayari onutang diad garita. No credit, lalo matiwer ka say garita. Lugi. Pian sa Ligo, toyo, tuna, kombi, 555, inlata. Gatas, Carnation, Bear Brand, Alaska, Argentina. Ketchup, tomato sauce, Datu Puti, Silver Swan, mantika. Bawang, paminta, agat, bitsin, sibuyas, pansit kanton, sotanghon tan bihon, dilis, yakisoba. Sunsilk, Cream Silk, Vaseline, Rejoice, Lux, kandila. Palmolive, Lifebuoy, Safeguard, Surf, Tide Race, Perla, Blue Wheel, bareta. Downy, Burabis, Clorox, katol, Kimbies, Modess, Whisper, para rigla. Iknol, balatong, tuyo, pingka, Maggi, Knorr, sampalok, chicken, Nescafe, Ajinomoto. Asukal, bukayo, pakasyat, bukarilyo, tortilya. Marlboro, Hope, John Winston, Philip Beck, La Sirena, Alhambra. Pop Cola, Coca-Cola, Pepsi Cola, urinola, pananginay kuarta, Bilog, 4x4, Emperador, Fundador, aparador, Bay Jisig, Datab, Simojo, Maspili, Chippy, Muser, Sugo, Chiquito, Boy, lollipop, candy, bubble gum, chicharon baboy, Boy Bawang. Mambilaki met, pian walay betang yo. Anto ni ray arum ya kargay garita? Kindin labos. Tira-tira, merengue, pandikoko. Anto, mambilaki met a, wala ta siak labat. Piano na arumay kargay garita? Anto ni ra? Antoy nasaliw mod garita ya agmo bambalot nibalkot? Lod, korek. Anto ni? Kondom. Anggapoy lakon kondom ed garita, siki met. Wala tay, say kuanen tatay mo, iganggan to ka, "Anak, lakad garita, ta manaliw kay kondom," kuanto. Batik met si anak, batik, analiw na kondom. Kapawil nen anak, "Tatay, tatay, tatay, anggapoy kondom." Antoy wala ey? Sibok-sibok. No narasan ka, nakar moy bakitew, a diri somsoli ya, ta wala anapen med umanday. Agmo naalmo, narasan ka la, apisan mo eges mo. Manaliw kay cracker, manaliw kay Magic Flakes, SkyFlakes, Nagaraya, Del Monte, Garitay, tinakewan da, sinimot dan anggapoy kera. Alimas, malas, bankrupt. Oh, kimakasel na lamang, ah. Antoy kuanyo satan ey? Aramay lalaki ya wadya. Sikayo, kimakasel. Akin ey? Sarasarag kayo ya asawa mo. Sikatayo ran lalaki, ag tayo pasarag-sarag ed saray kakaasawan tayon bibii, ta sikatayo et head of the family. No ingganggan ka na akulaw mo, et inayagan to ka, ayagan mo met. No mampesak ka, kuanto, "Kuantoy batya?" Kamo, bisit. Akin tan, lalaki tayo, oh, awa. Ay, akulaw ko, ontan to. Sarasag-saragen to, ag nayari tay kakaubos yak, sa siolaki, kuanko. Aminsan et, "Ay, Gusting, manluto ka!" kuanto. "Makeyag-eyagan, ha, ta siolaki," kuanko. "Pigaray iluto?" kuanko, buta. Doon ka correct. Kamo, wala tan, sikay laki. Aminsan, narasan la. Narasan la, nitan la, nitan la. "Ay, Gusting, Gusting, Gusting! Manluto ka la! Manluto ka la! Narasan ak labat!" Kuneyag no manggaganggan ka, kuanko met. "Ta anggapoy belas ya iluto!" kuanko. Amagamaga met. "Manaral ka manluto ya anggapoy belas!" kuanto. Inlutuan ko, inlutuan ko. After 10 minutes, inlutuan ko, ah. At 30 minutes, "Darling, mangan ka la, luto la," kuanko. Nilukasan toy kaldero, tang! Kuanto, "Akin ya, Gusting?" kuanto. "Akin anggapoy baaw ey?" kuanto. "Ay, manaral ka mangan ya anggapoy baaw!" kuanko, buta. Kanyan sikatayo ran lalaki, agti pasarag-sarag ed saray kakaasawan tayon bibii. Singa siak, onya ak ni He-Man! Wa! Para saramay kaparak ya lalaki, aga pasarag-sarag ed saray kakaasawan ya bibii. Woo! Na, tawag da ed siak et He-Man. Tawag da ed siak et He-Man, anggad siopan sigay onlaban. Agko atrasan, sikayoy kaskasyan. Walay sakey ya antakot ko. Mangkebet ak no kaarap ko, agko natalo. Andres! So tawag dad siak. Andres! So ak nen asawa. Andres! So ak nen misis ko. Aki, kaya asawak, pati plato, atakatak, agto sininop, siya lamet. Say plato atakatak, apompon to lay ipepesak, pati say abong, agaylay dutak. Kada sabi la nen misis, agko ninigamoy manlinis na karnapales. Andres! Tawag dad siak. Andres! So ak nen asawa. Andres! So ak nen misis ko. Aki, nalalabas la ya si Agogo. Napuli, agta tong gawaen. Iganggan to ak lay ganggan. Ag la ya nayari. Isip, ipawil ko la ya kinen katulangan ko. Ay, no, nanengneng ko, sabi labat dia, nanengneng ko labat dia pakitew. Ay, buntalan ko la. Pangatan nga, kapangatan. Onya to la, onya. Ipawil ko la ya talaga kinen katulangan ko. Nalalabas la. Ay, sus, Mariosep ya. Agko la nayarin so gagawa. Ah! Ontan mo manaya, dala pa dia, dala pa dia, ah. Ontan mo manaya. Dinan mo pa, kani akalinis. Nalinis ak pala. Kapilan ka nalinis? Nampis ya inatey. Nampis ya inatey ni amay-amay, ipupusag ak kani, anggan nampusag, anggan nampusag. Nampusag ak la. Kapilan ka nampusag, amay-amay, ipupusag. Impusag ko la may karson mon butaw. Pati atay karson a butaw ipapanam dia. Ale. Di pa ka pare ogogaw a? O, narasan la ra. Narasan la ra, kapag ataka ka pula, amay sakey, amay sakey, mandididi, anggapoy tabol na didi. Madidim! Ay! Panorangan lay ogogaw, iyeyag da la so baaw, intungon kon lamaw, atektek ta butaw. Say puliren papaisayaw, amay sakey kuanto, "Papa, kawkaw, siak lay manitaw." Andres! So tawag dad siak. Andres! So ak nen asawa. Andres! So ak nen misis ko. Agi, alabas, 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 alabas. Andres! Sige nga la. Andres! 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 Alagar ka ta walay paabek ko sika. Agi, masuerti ak, wala abek ko. Tutan kasi talaranan yo, anan to. Walay paabek ko sika. Agi, birdi. Inumen ko ya. Inumumutan, ah. Inda moy food coloring amo. Andi. Talagan kolor tutan. Balibali. Labay mo na eh. Ano ko la, duga la? Duga la? Oo. Masamit. Masamit? Antam no antoy ya? Oh, ni, ni tuta na ya. Masamit ya to, ah. Birdin danum. Antam no antoy ya? Tuta na. Sirit. Anyan, balibali taway to. Balibali taway to, anta sirit. On, masamit. Anta sirit, masamit. Paman sirit ta. Sirit ko. Ah, kanyan masamit. Sirit, Gusting, aki, masamit ey. On a, ta nalapud tanay. Di masamit. Nantiris kan talaga. Eh, masamit, ah. Masamit, ah. Talon ti gagawa mo. Ya, ah. Inganid natan, ampetang ni ulo kod sika, ah. Agta ka ni aring. Pangulan yo pa yelo ya, pian betel. Ito pangulay yelo, ah. Anong ante betel? Siopa tay ibabagam dia? Ne, siopa tay ibabagam, maipawil mo, ha? Siopa tay ibabagam, maipawil mo? Amay binayes kon barang ki nen Kapitan. Binayes kon barang. On. Amay wala rin akong katulangan ko, kuko ka mo ay. On ta say kuan ko, "Inananok si katulangan ko," kuan ko. Tua tay ibabagam, ah. Bisi may akikatulangan ko. Antay ka, ma? Ne, ampetang ni ulo kod sika, ah. Akin, ah? Gusting, ah. Akin, ah? Anto na akin, ah? Walay kasalanan mo dia. Anto tan lamet? Agmo anta? Agmo anta? Nilam ed samay labin sakey. Anto tan? Anto na anto tan? Ina so nilam nen labin sakey? Away ka, eh. Anengneng mo sirin? Away ka? Anengneng mo sirin? Anengneng ta ka. Oh, manaya, kitepetan mo ni, ay. Ne, gala pa dia, ay. Nananakar mo ta pati dita videoke. Agkakulatan. Agkakulatan. Ato nakaula. Ante, agkakula. Anta sika may anengneng ko. Ante, anggatepe moy Kapitan sa si Mayor. Kuyay. Akin et dapat anggoray? Manpapatrolya ra. Kanyan no man ag nanengneng da ak, agay laya. Sananey so walad isip to ya, balang to mibi-videoke, Mayor. Pati sikaray lalanor mo dia, ah. Ne, sika may anengneng ko, kanyan sika. Ampetang a maong so ulok ed sika. Akin a, ni, nitaso. Paano ko ikutunto ka? Eh. Atutan. Hoy! Ah, antoy? Ta walay nanaangob tod sika, katua dia. Ha? Walay nanaangob tod sika. Ah, sananey so angob to ya siak. Anto tan ay? Mas masamit ta wadtan sika. Ne, ne, agmo ipapalingo, ah. Mas masamit. Agi, masamit. Oh, pindang. Talaga, sika ni. Ay, ay. Agmo pipilosopoan. Artificial. Yang panangan ya, wala siya kay. Akin ay, anto tan a? Hotdog. Ne, agmo papasudo tan a? Akin a? Agta ni asumpal. Agka ni, agta ni asumpal. Agta ni asumpal. Pero inggapo talawa. Agmo pipilosopoan a. Oo, no, ta kalilipot sa puso-pusoan. Nabangatan ka, makakaral ka lan ulat a videoke ka. Ne, ne, no maunyan so gawa ko, sika. Anto tan? Igawaan ta kay abot. Sige, delikado, wala nga, pre. Away ka latad sokong, sikatay mantongtong, ipaliwawam ed siak ya maong. Agka la onaabot ta siak lay mansiodot, ompano igawaan ta ka lay abot. Ibagam ed siak so tua, agka mantitila, ta anengneng kay tua ran matag. Kuan mo man overtime ka, tinopok ta ka, diad videoke so nakar mo manaya. Walay bii, ka-table mo ni, agka akontento, inangkual mo ni. Aha, natanarel ka, pati pitakam anggapoy karga, dakel so baraan mo ya agka nansueldo, ta videoke so ayaman mo. Mantaltalaran ka ta no uliten mo ni ya, atay togim et putoten ko la. Delikado. Eh, sige. Oy, paano ba ako, di ka? Walay bii, ka-table mo ni, agka akontento, inangkual mo ni. Aha, natanarel ka, pati pitakam anggapoy karga, dakel so baraan mo ya agka nansueldo, ta videoke so ayaman mo. Mantaltalaran ka ta no uliten mo ni ya, atay togim et putoten ko la. Tikelen ta ka, tan masoen ta ka, tan lamawan ta ka, insan taynanan ta ka. Nye. Darling. Akin? Akin et kaukolan mo nin igawaan mo ak na abot? Ay, natural, ikukotkot ta kan mabilay. Di duara lay abot ko. Akin duara lay? Wala la abot mo, san igawaan mo ak lamet ya lima la. Eh! Nampamangil ak mo anta. Ne, agmo ak papasyodoten, ta syosyodok ta ka maong sika, ha? Darling, wala ni kerewen ko pa. Anto tan? No tuloyan mon putoten may togi. Ay! Itangal mo, ah. Bastos ka, Gusting! Amayamay a totoo dia, amayamay a ogogaw, tay babagam. Sika ingen. Anto sika ingen? Ginawa mag ya, singa ako lawa di tabako, satan ay. Di bali, tanido maruman tabako. Akin ay? Di getget. Bastos ka, Naynay. Ne, ampetang ni ulo kod sika, ah. Akin a? Aliwliwan ya anengneng kod tan. Akin a? Anto na akin a? Angakual ka ni bii, ah. Talagan sika, walay sisiimumutan ed videoke. Manengneng mo. Anto na aliwan sika? Aliwan siak. Sika. Sika may anengneng ko. Akin a? Angakwal kay bii? Andi pa. Anto na andi pa? Anta siak so inakwal da. Anengneng mo tan, kababaing ka dia. Kababaing ka dia. Ta, ken, say nilaan ko, manaanap ak na trabaho. Mananap kay trabaho, video ki la mo. Antoy diferensya to, ay? Antoy diferensya to? Ambalbaleg so diferensya to. Aplayan mo man na trabaho, anggapo tay trabaho para sika? Wala man. Anto tan ay? GRO. GRO, tanga. Ta, alaen da ka sirin. Aglapiga, ay. Naglapiga sa ibaga mo, lay sisiimumutan. Anggapo. Pasnok, anggapo. Pasnok ka la, pasnok. Lapud anggapoy trabaho. Oh, di, ikaw ko la mananap ka. Tananan. Piatan na, piatan na, Andresen kan Naynay. Nananap ak samay, kien, kimot, linma ak ed Dagupan. Nilooban kon amin, kien, ninengneng kon amin opisina ya nayarian kon nalooban ya mantrabaho, kaput met. Linma kad Dagupan, kaput? On. Adi, binmasil ka komon? Linma kad Urdaneta. Linma ak diman, amay-amay opisina nakar ko, to, loob ak met diman. Puro kaput so opisina met. Linma kad Dagupan, puro kaput. On. Linma kad Urdaneta, puro kaput. On. Anton agew ka linma, ah? Simba. Tanga. Wala kay simba, di anggapo opisina, kaput amin. Talanti, ta agko anunotan, ta natatarantak la. Pinmawil ak ed Dagupan. Nanakar-akar ak, ta mananap ak lamet na trabaho. Walay anengneng ko, akasulat, wanted, kuanto. Linmoob ak. Saman, tinepet ko may kien, may waman ed lamisaan. "Sir, sir," kuanko, "aplayan ko pa tay wanted ay," kuanko. "Ha? Akin a, kriminal ka sirin?" kuanto. Akin a, anto tay nilooban mo, ah? Police station. Tanga. Iyo, prisim so laman mo, pian ipriso da ka. Lanti, "Andi, sir, andi, sir, abalang ko, walay trabaho dia, ta walay akasulat ya wanted," kuanko. "Sir, sorry," kuanko, "makarak la may, marawi ak la." Inmalis ak diman, police station. Dinasig koy opisina, walay lukas, abanan ko. Kaloob ko, walay sekretary da, ya wan man. "Miss, miss," kuanko, "manga-apply ak pay trabaho, ta manaanap ak na trabaho," kuanko. Nen, kinen, "Ay, duga-ruga," kuanto may bii, initdan to ak na papel. Papel? Anto tan na papel ay? Amay aanseran, oy. Aanseran? Test paper? Andi. Anto tan na papel ay? Amay, walay answer mo. Nami, agi, kuanto. Nami? On. Paano name kuanto? Aman, aman. Biodata, siguro tan. Biodata. Ay, oh, garapata, ya to, ah. Anton garapata? Biodata. Ay, oh, bio ka, ano? Biodata. Garapata, may wanman ed aso, tanga. Ay, aman. Biodata. Nala. Atay biodata, Gusting, amay-amay ditan so answeran ditan. Ay, oh, antak. Amay-amay so wadtan ya akasulat ya nepeg ya sagutan mo. Ay, antak pa, say antam nia laing, say antam nia na, nay, nay, kien, tanga ak. Antak pa, walay answeran diman. Singa bilang a mauna, anay, anto man ay? Amay nami. Aliwan nami. Antoy? Name. Oh, katua na lamang. Anto inkargam ditan ed name? Gusting Tamayo, kuanko, isulat ko, check, kuanto man. Agay. Ituloy ta. Age. Ay, sinulatan kon tampol. Anto inkargam ay? No age, kuanko. Akin et no age ay? Anta anggapoy age ko. O, pawaran. Aliwan sakit so tetepeten to. Antoy? Age, Gusting, tetepeten to no pigara lay taon mo. Pigara lay? Taon mo. Sikato tay tetepeten to. Tanga, may nanggaway biodata. Akin, tanga ay? Anta tetepetan toy taon ko, age ko to. Anto komon ay? "How old are you?" kuanto komon. Tanga. Pati atay nanggaway biodata, pinunoyan mo ni. Ituloy ta. Di ituloy mo. Address. "Yes," kuanko. Address, Gusting? Ay, ay, ay. Akin, yes, ay? Anta, Andresen mo, kailangan? Aliwan Andres. Antoy? Address. Ay, oh. Address, tetepetan to tan no iner so panaayaman mo. Ay, on, duga ta, "Ay, aliwa ya answer yo dia, ay, sir," kuanto. "Oman yo ya," kuanto, "say ikarga yo dia, no iner so panaayaman yo," kuanto siya, kinorek to man. Kinorek ka? Iniris ko man. Sinalatan mo? Sinalatan ko. Anto inkarga mo, ay? "Abong," kuanko. Akin et abong, ay? Panayaman mo sirin, eh. Diad karsada, katalapos. Niloloko ra tay obat mo. Anta sikato. Okay, sige, ituloy ta. Sex. Nanonotan ko tan. Singa akin sinmiutot man, nen inanseran ko. Akin et sinmiutot, ay? Nen impawil ko, nen sinalatan ko man, inanseran ko man, impangol to siak may bayda ta met. Akin impangol to sika? Anta say insulat ko, "You like?" kuanko. Ay, bastos ka! Salatan yo tan, "Bastos kayo, bastos kayo, sir," kuanto. Bastos ka. Oo. Maong ta impangol dan sika, gunggunam. Impangol to, amaw-amaw anak. Sige, umanen ko la sirin, kuanko. Sinalatan mo komon? Sinalatan ko. Anto inkarga mo, ay? Seven. Akin et seven, ay? Anto insuplay six ya, aga seven? Eh. Aliwan number ya SIX. Tetepetan to tan SEX, Gusting. Ay. Atan man no antoy gender mo. Ay, no on. Singa bilang no laki ka, male. No siak et bii, female. Ay, man. Kanya, sinalatan to, imbangat to ak la. Anto inkarga mo, ay? Male. Akin male, ay, male? Oh, sikato lamang, dugay impambasa. Mo antay mambasa. Pero dugay spelling ko. Anto spelling mo, ay? Male. Spell mo pa? Male, male. To antay man-spelling. Ituloy ta. Citizenship. Inanseran ko. Anto inkarga mo, ay? Seikoship, kuanko nga. Akin Seikoship, ay? Anta Seiko'y rilok ensaman, di Seiko, kuanko. Aliwan rilo so tetepetan to, Gusting. Anto man, ay? Citizenship, tetepetan to tan anto so nationality. No singa bilang sika et American, Chinese, Japanese, Filipino, German. Ay, on, kanyan manaya, wrong lamet, iniris ko lamet, sinalatan ko lamet. Sinalatan mo? On. Anto inkarga mo, ay? Italiano, kuanko. Akin Italiano, ay? On a, ta si tatay ko et Ita, si nanay ko et Ilocano, di Italiano sirin. Niloloko namin so obat mo. Hindi pa. Wala ni. Aya, civil status. Inanseran ko tan. Inanseran mo. Oh. Siguro aya, tugtuwa la tay obat mo sa tan. Ay, tugarugan lanang. Anto inkarga mo, ay? With sidecar, kuanko. Civil status with sidecar? Oh. Akin et with sidecar, ay? Akin may motor, ay, no anggapoy sidecar to, single, kuanto? Wala asawak, di with sidecar, kuanko man. Niloloko, aliwa! Antoy? Ne, andi gagawa mo luganan. Single no anggapoy asawa. No wala asawa, married. Tanga. Kanyan, wrong lamet. Aya, aya, amay waman tagay. Amay sangkaimportantian. Anto tan? Amay position. Ay, inanseran ko man. Position ko. Oh, singa. Nantag. Aya may a-applyan mo. Oh, antak pa. Antam? On. Anto inkarga mo, ay? Abubo ba met? Siyempre, antak so kipapasen ko met. Anto tay abuba? Manager. Manager? Akin a. Man-apply ka manager? Antoy diferensya to, ay? Agka la akilem. Akin, ay? Siya pay nantiris ya mangalad sika manager. O, di amay kaparak ya nantiris. Agmo natetepeg, Gusting, sika. Pati atay ompano atay pati ngaran mo, agmo antan ispilingen. Ay, ngaran labat, akin, kuto ispiling, ay. Agay, sige pa, ispil mo pati ngaran mo, ay. Antoy labay mon pan-ispil ko? Gabay ko, mother tongue. Mother tongue? Mother tongue. Oh, sige. Mother tongue labat manaya. Mother tongue so tungtungan ta. Oh. Ni anta da ra may ogogaw dia. Pay grade one ya angga grade three dia. Ano na mo, amay-amay dia manaaral. Amay-amay, on. Amay-amay. On. Antam no anto tay mother tongue? Oh, siyempre. Anto tay mother tongue? Asawa na father tongue. Eh, kuya. Akin asawa na father tongue, ay? Anta father, mother tongue, di wala asawa to sirin. Tanga, anggapoy asawa to tan. Ara anak dan, tam so taong tao. Anto tan, ay? Children's tongue. Anggapoy asawa to tan. Ay, sirin. Mother tongue, Gusting, atan may dialect ton uusaren na saray ugugaw ed eskwelaan. Ay, sikato tan may uusaren dad medium of instruction, atan may Pangasinan. Awa, ugugaw. Pangasinan so usaren yo ed eskwelaan, anto? Antan ta maestra ya, ay. Ay, antan. Ta nalapangkutan. Akin a classmate mo ra may grade 3. Di ba, nen saman, antami la tan, anggad apo mo iken, Mayor. Antami la tan, ara na may katon. Katon? Ah, may libro, wala libro. Wala antam a katon. On. I-recite mo pa sirin. Ah, nene mo. Ah, sige. Tipakan tayo, Gusting, ta man-recite. Ah, tipakan tayo. Si Mama Marcos Dumaralos. Asawa to si Nana Remedios. Masiba ra na tamos tan bangos. Aliwa ra ya magastos. Baw. Eh, atuya. Ah, wala ni antam? Oh, siyempre. Ah, sige na, sige na. Antak tan, ta bright ako saman. Buray. Ah, sige, oh, sige. Ah, sige. Tipakan tila man si Gusting. Si Luis Malines. Ulo to so kiskis. Masiba na atis tan mais. Ah, antam man. Ante? Oh, mangaya, san tala so gamak, babala mo, tangaw-tangaw satan. Agay, ah, sige. Antam tay mother tongue, ah. Oh. Ah, atan may nursery rhyme no dia ed English. Ay, oh, nursery rhyme. Nursery rhyme. Antam, amaya may lipang kasi na naibabangat da rad saray ugugaw natan. Ay, arara tay imbabagam. Ay, pinmawil. Pinmawil, ay, oh, pinmawil itan. Katon, kaukolan labat ya very proud tayod satay salita tayon Pangasinan. Oh, na. Ah, sige, ituloy ta, ah. Sige, ituloy mo. Mother tongue. Mother tongue. Ah, sige, i-recite mo pa may vowel na mother tongue. A, e, i, o, u. Eh. Ah, may consonant. Ba, be, bi, bo, bo. Uli mo pa may sampot. Ba, bobo. Ah, bobo. Babo, ita, babasan ko ang Tagalog, i-recite. Bobo. Agay, ah, sige pa, amay alphabet. A, ba, ka, da, la, ma, nga, na, pa, ra, sa, ta, o, wa, ya. Ah, walay kulang mo. Ah? Walay kulang. Ah, sirin. A, ba, ka, da, ga, ba, ra, ra, sa, ta, anggapo ya bawal mo. Ay, kulang man. Kulang. Akin, inaruman da la sirin. Aton inaruman, agda inaruman, atan may original, kulang ka. Ay, sirin. Ay, nen saman, uman. Siguro, absent ak ed saman, kanyan agen. Ah, palusot mo, ah? Ah, sige, spelling. Ah, spelling, mother tongue. Mother tongue. Iyuna tad samay ngaran mo. Ah, sige. Ah, sige pa, spell mo pa ngaran mo, mother tongue. Ga, o, sa, ta, e, na, ga, Gusteng. Ah, antam. Oh. Agay, ah, singa ka mamaong, ah. Antam labay ya spelling na ngaran mo. Oh, ko, ganito tayo pa-spell mo. Ah, sige, sirin. Antam. Oh. Ah, sige. Ta, sensya lan limba dya may aso ay. Ula ta ed saray nanduruman ayep. Ayep, ah? Ayep. Ayep, mother tongue. Okay, mother tongue. Spell, pusa. Pa, o, sa, a, pusa. Spell, aso. A, sa, o, aso. Spell, kanding. Ka, a, na, da, i, na, ga. Kanding. Spell, baboy. Ba, a, ba, Ya. Akin ay kulang ay. Spell mo, apa? Pa-spell kod sika. Mairap pa. Ibagam eh. Ah, spell, baboy. Ba, a, ba. Ah? Mairap ya ituloy. Andi, onya lay gawaen ko ay, piano, agla ibaga man, awa. Paano tiga mo ay? Nengnengen ko la. Ah, nana niya, ba, a, ba. Hey! Iya! Nantiris ka talaga! Papa-spelling ko, sa labay mo nengnengen mo. Anta, mairap. Mairap. Ah, wala eh. Ginto man, Ah, sige. Salatan ta. Andi, salatan. Spell dueg. Ah, da, o, e, ga. Dueg. Spell baka. Ba, a, ka, a, baka. Spell kabayo. Ka, a, ba, a, ya, o, kabayo. Pasteran mo. Ka, a, ba, a, ya, o. Kabayo. Pelesan mo ni. Ka, a, ba, a, ya, o. Pelesan mo ni, pelesan mo ni. Ka, a, ba, ya, o. Pelesan mo. Tagadag, tagadag, tagadag. Akin tagadag, tagadag ey? Eh, batik la may kabayo. Pulos ka la, pulos, may. Papa-spell ko, pinabatik mo. Oh, sika, pulos ka la, pulos. Oh, sige, sampot la ya. Ah, sige. Spell. Ah. Elepante. Elepante. E, la, e, pa, a, na, ta, e. Anto ta man, bangat? Eh, ta sikatoy sampot to. Ambabangil ak mo, papa-spell. Sige, agmo la ispilen ta man-ekal la na litra. Ah, sige. Para, basa ma? On. Ekalen ko may i ed unaan, antoy natilak? Lipante. Tak sumambasa. Ay, ekalen ko may la, antoy natilak? Ipante. Ekalen ko may i, antoy natilak? Pante. Ekalen ko may pante, antoy natilak? Nyala. Umpaway la. Akin umpaway la ey? Mahirap la. Gusting, no inekalen ko may pante, antoy natilak? Eh. Akin na may baga ey? Ah. Akin na may baga? Chay. Ni, ekalen ko may pante, antoy natilak? Balaybayan. Inekas mo. Ah. Sana la isunununot nyo man. Ah, sige. Ah. Wala ni tepet ko. Wala ni tepet mo? Ah, sige, tepetan ta ka pa. Ah, sige pa. Anto tay, kinay, tawag mo samay lakin elepante ey? O, di male elephant. Aliwa. Lakin elepante. Aliwa. Aliwa. Oh. Anto tan ey? Elebrief. Akin elebrief pa? Anta amay bii, elepante, mampapante, amay laki, di mambi-brief, elebrief, kwanto ah. Niloloko ray ibabagam. Ah, di pa. Ah, di pa. Ah, sige, sampot la ya. Ah. Ula tad English. Ah. Ay amay, ano, sakey, antoy tawag mo? Singular. Singular. No amayamay, antoy tawag mo? Plural. Plural. Ah, sige. Sakey la ya tepet kod sika. Sakey labat. Ah, sige. Singular. Singular. Duck. Duck. Antoy plural na duck? Dakdakel. Akin dakdakel ey? Anta amayamay la ra, plural la, di dakdakel la ra. Kaya la ya. Ducks, kanto. Ah. ah, Kargam labat na S. Ay, inuman da la. Anto ni inuman da la ey, paluso la labat, agmo anta. Ah, sige. Ah. Kunya ito ay, agka kasapat. Siren. Ah, agka kasapat. Amayamay, aliway, aliway sagot mo. Ang kapuni. Ah, pero antam, Gusting, amayamay so antak ya trabaho. Ah, di sikayo mantrabaho. Akin siak so mantrabaho ey? May antam? Ah, di sika, sikatoy head of the family, kukukua mo dyan, san siak so pantrabaho mo? Ah, sige. Sika, mantrabaho ka? On. Ibaga may trabaho, ibaga may propesyon. Ay, man. Subok ta kad saya. On, on. No imbagak may propesyon, ibaga may trabaho. On, on. Ah. On. Antam la? On, antak la. Antam? Mautak. La? On, mautak. Antoy gawen ta? No imbagam may imbagam, ibagak may ibagak. Akin ey? Anto may imbagam? Amay imbagak ed sika? Anto may imbagam, ma'am, sika? Anto man ey? Ah, uy ko, eh. Sika ang ibaga. Ibaga may trabaho, ibagang propesyon. Ay, oh, sige sirin. Oh, okay. Understand? Oh, understand. Ah, okay, sige. Oh, okay, sige. Ha? Up! Nanduruman trabaho na totoo, takal mo ay nilasos o nilibo, iner may kulaan mo, abroad o diad baley mo, a nakatak irayay propisyoy totoo. Walay ahente. Liber-liber. Negosyante. Manlalako. Karpintero. Akamartilyo. Sepulturero. Walad kamposanto. No announcer. Walad radyo. Electrician. Dia ed Decorp. Iyan moy todo-todon trabaho, pian onaligwas so bilay mo. Mambangat na totoo. Maestra, maestro. No wala ed korte. Abogado. Naynay a natalod kaso. Abogado, abogado. Akin ay? Ay, natatalo, naynay. Managgawa na plano. Arkitekto. No establisimento. Inhinyera, inhinyero. No onya totoo, siguradon kuartay ibuyabot. Tipakpak tan sirin! Thank you. Thank you! Nanduruman trabaho na totoo, takal mo ay nilasos o nilibo, iner may kulaan mo, abroad o diad baley mo, a nakatak irayay propisyoy totoo. Onya ni Jose. Hoy! Walad post office. Ay kartero. Malabanan. Poso negro. Dia ed junk shop. Bote-diario. Managpulet na tubo. Ay tubero. No wala ed dayat. Marinero. Dalem na dalin. Ay minero. Iyan moy todo-todon trabaho, pian onali- gwas so bilay mo. Nagkupkop na basura. Basurero. Managtambal na ayep. Beterinaryo. No peke ya recruiter. Managloko. Managreseta. Doktor, doktor. Managpinta. Pintor, pintor. Masaya ed beautician. Walad beauty parlor. No inatey la. Itutulor. No managpalar. Madam Auring. Ay, akin say Madam Auring wadiad kansion ta? Sikat ya managpalar si Madam Auring. Walay agwanta. Anto tan? Amin ya pinalaran nen Madam Auring anggapoy timmua. Kanian managpalar ta palpalaran. Ah! Yan eh. No dentista. Managpustiso. Litratista. Managlitrato. Terorista. Si Bin Laden. Espiritista. Si Vic Sotto. Akin Vic Sotto? Ay, sikat, walay pelikula nen Vic Sotto, Espiritista'y title to. Ano? Saray managtambal. Albularyo. No walad kusina. Kusinero. Managlinis na karsada. Kaminero. No managlata. Ay latero. Managapiger. Mekaniko. No policeman. Walay paltog to. Managpaserser. Dumaralos. Analo ya ed lotto. Milyonaryo. Panguloy Pilipinas. Noynoy Aquino. Akatabako. Fidel Ramos. Say makulit-kulit, punong barangay na Baguio. Punong Barangay Romeo Tigera. Salamat na balbaleg. Tipakan yo si Soping. Tipakan yo. Si Soping. Salamat. Thank you.